Tanap Christian lan phei taowe, Kahwang ngao ja yahpeinang. Teman moilan-e shingpu Kahwang ngao, Bible me nyanne ngohpu ngaokek ja ngohnang, yong yongpu ngaokek. Hatüowa molowan. Molowan jang-a kahtalan mepu yejaihu. Üne-o kahtalan hatüo molowan jang-a yengaohu. Hüke mu kahshih-e-o, molowan jang-a ngao ne yetamhu. Molowan jang-a kahtalan-e jai ne yetamhu. Hangjingne aope molowan jang meimei üpong tüo shinglak ei, kahtalan yoi ünu mepu monglüplak. Hüyange Khrista Youngwanpa yinyepa she yahyange, mepu molowan lam mepu leyelak kahshih-e shingnang. Tao jingne kahshih-e-o, molowan jang-a ngao ne yetamhu ja. Kahtalan mepu-e molowan jang-a yejaihu, üne-o yengaohu. Hüyangpoi, hatüowa Christian üyin ja jingne she molowan shinglak wangpong. Molowan yeshing tüo kema, molowan jang üpong tüo yeshing tüo kema, nyampu yenanglak, üne-o molowan yeshing, molowan jang üpong yetüo tüo kema, hangke yinyelak, tüopa mepu yanglak lam me ngohya she iman juteih mongjang te aope-o yepeilak. Tüokhei, taowe molowan jang shokono-e Bible me nyanne ngohpu jang ütam ihunangki. Üting me molowan ngohnang, tale yeje. Hatüowa tao molowan te taiye, nge tüoyange lei ngaiyange ngaopu üje, hüyangpoi Bible te taowa ütinglaknang. Kahwang ngao me molowan jang ma nyanne ngohpu. Hatüo Kahwang ngao-a, Bible ngao-a, aope-o tale yeje. Hanghe ngao yahpei taowa üting hei ngohpu jingne, taowe hatüo te ütinglak-e molowan jang ngaonang. Molowan-a kahta jingne lingpu molowan yeje. Hüyangpoi molowan-a kahshih hüyange i shongmokpalan jingne Kahwange timpu molowan ngohnang. Molowan-a han jakpu wan üje. Tikpa Bible me yankhek, wanjit muli phei pahpu wan she hüke nangki. Teman Konyak ngao me Bible me üyang jom she nangki. Üyang jom. Hatüowa hüke hei pah ngohlakpa han yeje. Han jakpu wan yeje. Hüyangpoi hatüowa üyang jom me üküm yenangpe i nying nying te long hei ngohpu wan she inang. Tüokhei molowan she iwante teman han jakyange, jakke ngaipu, üne-o teme tapu, meiye mahpu, üne-o jakke yepu, hükepu system üje. Iya, hangke ngoh hüke hei jinte üküm yenangpe hei long hei ngohpu molowan ngohnang. Tüokhei molowan jang ngaowante woilie jailak yeje, shangnyakpa jailak ja ngohnang. Molowan jang kahtalan-e hangne yejaihupu shi, nupu ya, nyampu ya, hapo mongpa yelip, molowan tepa yetaihu, molowan tepa nunang, molowan tepa nyamnang. Hüyangpoi tüopa molowan mepu yanglak jingne ülao lam ja hanghe ngoh, hatüopa iman-e yeshing. Tüokhei ünu kahtalan-e teipu hei, kahshih-e teipu juteih-a molowan jang-a yengaohu, üne-o yejaihu, üne-o ngao ne yetamhu, jai ne yetamhu. Hatüowa kahshih-o tainang, ünu kahtalan-e-o molowan jang-a hüke tainang. Aope kahtalan-e molowan jang meimeiye shinglak ei. Molowan jang meimei shinglak ei. Juteih mong yeshangpe ngohne ye-ok. Hüma, hatüo wan mepu yanglak-a, taowa hangkelak, hatüo wan mepu yanglak lam ngohya she yoi te mu, yoi question tonge peinang. Tüo jingne she hatüo wan-a teman han jakpu wan la üjinga shahpu tüo nehoi teman-e yenne nok kema, jintok te jin üküm yenangpe, hüke hei shaoshi ngohlak wan, hatüowa pumlan she wan long me sheke ngohlak, hatüowa üjoi üna ngao üje, woilelak ngao üje, yenyamlak ngao üje. Molowan yenang shih ma, Kahwange iha Jesu Khrista kahtoknyu te yeshon ha shepu ja. Molowan yenang shih ma, Jesu Khrista tangpem mo yeli ha shepu ja. Hüyangpoi molowan ngohpu jingne, hatüo molowan te kahtalan menta taine she Kahwange kahtalan te kenpu jingne she, i halom kahtoknyu te shon. Hangne, kahta nyuhalan ünu khongküm, iha Jesu Khrista me keyange, Calvary tangpe me iha shangai ponge lipu kaiye. Aoyinne hatüo Jesu te, ünan lai ne lipu she ütinglak yahlak-e iman-a, molowan te yetailak. Hüyangpoi jintepu üyin tüoyange, wangdang ahngching te onglak jingne, Kahwange timpu-a, iha Jesu Khrista kahtoknyu te shonpu ngohnang. Tüokhei, kahtoknyu me nyamlak ülam ma ngohnang hüyangpoi tüolan khongkümpu-a, hangnu-a je, nyamlak-a ja hei ngohnang, kahta nyamlak-a ja hei ngohnang, hatüowa hangshi, molo wan. Kahta toiyange, toiyang phei me, molo wante tonne shoplak. Kahta liyang phei me, ünu lipu yimching-o, molo wante tonne shoplak. Nyi she yimshon te tailak. Hatüowa üküm yenanglak, shangha shaoshipu-a. Shepu, molo wan. Hatüo molo wante, liyang phei me, toiyang phei me ünu yaha molo wan me tonne shoplak. Üküm yenangpe shaoshilak. Hatüo wong ngohpupa, Kahwang te teman nyamlak yang. Hüyange hatüo Kahwang te nyampu ne meang kema, tenyih hatüo ngaolan jaipu phei jamshe teman, ünu mepu monglüplak-a taowa teman toishao ngohnang. Kahwang te nyamlak. Molo wante tonne shoplakpa nyamlak. Jeang. Luke üpong 12 üling 5 me hatüo yong meiye nyanne ngohnangpo. Hangjingne hatüopa wan me tao yonge shemnangke. Hatüopa wan me tao yonge shemnangke. Hakpa kahta aope li, lipu yimching molo wan me shak ngoh. Leiye ngai wante, leiye in wante, ütang me, wangdang me, paradise ching me nyoi me, Abraham nge. Abraham jakhu me Lazar aoyange nge. Hakpa kahta hanghepu shi, opa Abraham. Lazar yaklan-a yeng me hinge tamyange, yaklan yeng drop ja kaiye, ye winge tamkuhu. Hangjingne, hatüopa wan-e, tao yonge shemnangke, shepu kei. Luke üpong 16, hüyange üling 24 me. Tüokhei, wan-a yong shemnangke, hatüo me tao yonge yeng lenangke, yeng yahkei she-e. Yeng wan ja üyu, hüyangpoi drop ja. Yeng ükek ja, yaklan yeng yuyangke, hüyangpoi yetaopu kei. Yonge yeng lepu kei. Yonge shemnangke, yonge shaoshinangke shepu kei. Hakpa kahta Abraham te ngaopu ngao-a. Hatüowa, Luke üpong 16:24 me jao she ngenangke. Hatüo ken me, hatüo molo wan me kahta yelilak. Kahta üje, hame kahta hahpu yong. Kahta pum tangta me ngohpu mei khongküm hah shoyahpoi yonge, kahtapa yelilak. Hangjingne, kahta lilak jingne yeling. Kahwang kih-e lingpu-a, Kahwange üküm yenangpe ngohpu Kahwang ne meange, Kahwang kih-e ngohlak jingne kahta linge shopu. Tüokhei kahta aope yinyepu tüoyange wangdang te onglak-e, wangdang me kahta yelilak. Wangdang te ongpulan-o yelilak. Üküm yenangpe Kahwang kih üyin ngohlak. Molo wante taipu ünulan-o, molo wan me yelilak. Lihu tailak, hüyangpoi yelilak. Üküm yenangpe üyin ngoh-e, shaoshi-e ngohlak. Hangjingne, kahta lilak jingne Kahwange lingpu-e üjeje. Tüokhei me, iman hahpu yong ngo yelilak. Molo wan me ngohpulan pum meiheiji, hatüo hahpu yong ngo yelilak. Hüyange tüopa wan-a aope-o yemeilak. Mark üpong 9, üling 48 me hatüo nyanne ngohnang. Yashanlak-a tüoyang, hashinne shempu yang, hashinne takpu yang, hanjakpu üje, yankhak muli, yeshe kema ayang jom me hüke jinte longe ngohpu, teman-e jakpu wan phei ülam üpong 10 phei nyeye shempu wan. Tüome kahta hahpu yong yelilak shepu yang. Hatüowa Kahwang üngan kaiye ahngpu yang. Hüma kahta yelilak-e, kahta-o yelilak, wan-o aopu yemeilak. Numan phoi wümpu shahpalan, ümepu yantüoh. Kahshih hüyange e shongmokpalan jingne, hanghepa üküm yenangpe ngohlak wan tim me ngohnang tüo te yutüoh. Kahshih hüyange e shongmokpalan jingne timpu. Hanghepa üküm yenangpu wan, tao te yutüoh. Molo wan-a, kahta jingne lingpu üje. Kahshih hüyange e shongmokpalan jingne lingpu she tüome. Matthew 25, üling 41 me. Yeong meiye tao teman-e ngenang. Hüyangpoi kahta hangne tailak she. Aoyinne Kahwang ngao yejai. Aoyin ünu mepu mong yelip. Aoyinne kahshih nying me yah, kahshih ngao jai ngohyahpei. Kahshih jingne timpu molo wan me. Kahshih phei jamshe molo wan me sheklak ne ngaipu-a. Kahshih ngao jaipu kahtalan, Kahwang yeyahpalan, Kahwang te üting yelakpalan hatüo tailak, kahshih phei. Hüyangpoi lingpupa kahshih jingne hei lingpu, kahta jingne yeling shipu üja. Hüyange lipu yimjing-a molo wan me han. Tüopa nyi shepupa lipu. Lipulan ngohpu jing ja ngohnang, lümpu jing, yimjing. Lipu yahalan ngohpu yimjing. Hatüo yimjing-a molo wan me hanlak. Kahta ja phei me ja yeje, hüyangpoi lümjing, hatüowa yimjing-a molo wan me hanlak. Tüopa nyi shepupa lipu. Yimshon te taipu shenang. Tüokhei molo wan, molo wan shepu-a hatüo ngohnang. Molo wan peishao me tüo li mahlak ya she ilak yeje. Lipu yimjing-a molo wan me hanlak. Tüowa nyi shepupa lipu. Üta ngaipu üphong 20 üling 14 me hatüo nyan ngohnang. Aowe yoi jeheinao te ngapa she ilak ei, tüowa wanjom me ngohlak, wanjom. Molo wan me ngohlak. Tüokhei yoije yoinao te kentüoh. Jeheinaolan te kentüoh. Numan teiken ngohyah. Jeheinao te teikenpu me mongjong-e ngohyah. Aowe yoije yoinao te yeken, iya kahta toipa ja she laishipa i. Hüyange aowe yoije yoinao te ngapa she nyiklak ei, hatüo kahta, ngapa she nyikpupa kahta, wan me, molo wan me hanlak. Matthew üphong 5, üling 22 me tüo nyan ngohnang. Hüpoi ngapa sha yeje, teman-e nang jange phoinang, nang jange ngao meang ngaonang. Hüma tüo mepu teman ünu ja ne mong yelip kema, teman-o molo wan me ngohlak-a, Bible-e nyanne ngohpu khei, yengohlak-a ja she ine yok. Tüokhei hatüo shingpu phei jamshe teman yengaolak yang ünu ngaoyang ngohpu jingne, ngaoyange, phoiyange, yekenpe ngohyangpu jingne, nu ngohyangpu jingne, malipe üyin me wante ümeang janlak yang Kahwang te. Iman longe ngohpu wan me shoplak. Tüome shappu hüyange pha ngaopu ngohlak. Shaplak. Longe ngohpu wan, wan-a longe hei ngohpu wan long. Ütüo me tone shoplak. Aohi, ünu kahta, mong yelippu kahta, Jesu üyahpu kahta. Hüyange tüome shaplak, hüyange pha ngaolak. Pha ngaolak. Matthew üphong 13, hüyange üling 50 me hatüo yong me nyan ngohnang. Tüolan kahta yemahpu wan me shoplak. Tüome shappu hei pha ngaopu ngohlak. Yemahpu wan, yemeipu wan, yemitpu wan. Hüke hei longe ngohpu wan me ünu kahta tone shoplak. Tüome shaplak, yonglak, pha ngaolak. Tüo Matthew üphong 13 üling 42 me hatüo nyan ngohnang. Bible me nyan ngohpu ngao hei inang. Hüyange ütam min üyin laitip me nyanne yenge ma, i molo wan me hanlak. Üyin laitip, üyin laitip me kahta min, meangpalan min, i taiwante ütam min üyin laitip me yengoh kema, hatüolan-a molo wan me hanlak. Christianlan, teman Baptist memberlan, Baptist shangtoi nyanpu register me, serial by serial, teman one by one, teman min nyan ngohnang. Hüyangpoi tüopa Baptist min nyanpu register, pumeinok me ngohpu register, tüopa jonyange tüo mepu min nyik shiwang, mei ha shipu te. Hüyangpoi tüo üje. Kahtoknyu me tüo hüyange nang aope Jesu Khrista-a Yongwanpa, Jesu Khrista-a yinnyipa she aope, hanghe minute second me, hanghepa yanap nange Jesu Khrista yahyangki, hatüo hipak me Kahwange wangdang me ngohpu üyin lai me, Kahwang nyi üyin lai me nang min-a Kahwange nyanpu, ümin-a Kahwang nyanpu. Teman ongyange teman-e internet meangpu üje. Hüyange kahtoknyu me ngohpu Christian, kah Christian ümeilan mepu min tüo me onge yenang kema. Pangjum me shaoshanpalan, pumeinok me shaoshanpalan, nan yengaipe tüo nyaiye shaoshanpalan. Hüyangpoi üyinlai te me min yenang kema, wangdang tepa ye-onglak hei. Teman hem melok kempua, wangdang min nyik wante tao omlak she. Min nyik kema, üyinlai me min nyan ngoh kema nak shi, tao me nang min nyik wantang shi ngohnangki she present she lak. Nang min, ümin yenang kema, shaji, nang nga tao, tüopa, üyinlai me yenang phei ma, wangdang te onglakpa, out of question kei, ye-oklak kei. Hüma, teman ütinglakpu, teman-e Christian ne mengpu, teman-e Kahwang te ütinglakpu, teman-e Bible ipu, teman-e konnyüopu, teman-e shangha shaoshi nanpu, hashinne shaoshanpu-a, hashinne shaoshipu-a, hanghe ne melak. Molo wante tailak jingne teman Kahwang shaoshanpu üjepu ta. Molo wante tailak jingne teman-e nanpu üjepu ta. Wangdang miktak pe phei teman-e Kahwang shaoshanpu ta. Hüma, wangdang te onglak-a, üyinlai me min nyanpulan onglak. Üyinlai eplak, tüo me min nyiklak, min nyik wante aoyin min ngoh tüolan onglak. Ümei huya, tao hüyange nang, teman, full time Kahwang shaoshanpalan, Kahwang te ütinglak-a, üyin jin kim peipulan, teman min yenang kema, teman-a ye-onglak hei. Hüma hangkelak, hangkelak she jutei mongshanglak, lu teilak hipak-a, ngai nyih yeje sha-a hei ngohnang. Ütah ta ngaipu üphong ta, üling pen me nga me tüopa lai, tüopa ngao nyan ngohnangpu. Tüokhei kenpu jeinaolan, jintok te jin, üküm yenangpe molo wan me yeshanghupulan, kahta aoyin ngohnangki, sha-a, mamshe, nang ünu mepu monglüp tüoh, nang ngeteipu jutei angtüoh, nang kem me ngohpu lamnyu angtüoh, nang ülinge ngohpu toishao angtüoh, hüyange Jesu Khrista, Youngwanpa, Jesu Khrista, yinnyipa she, nang mongjang sheye, Jesu Khrista yahtüoh. Hüme nakshih, molo wante tailak lam mepu konne tailak lam, ülao ja Jesu Khrista tüo hei ngohnang. Tüokhei, üwangpa nyishupa Korinthi üphong 1 üling pen me jam hanghe nyanpu she, toman tüopa lipu üyong mepu yin, lipu üyong, lipu üjoi üyong ngohnangpu-a, molo wan me lilak yaphan me, molo wante tailak yaphan me ngohpu, molo wante taipu te, lipu jamjam jepu, lipu üyong she nang. Tüopa lipu üyong mepu toman yinpu ja she, molo wante tai ha shepu, yetailak ne yinne tampulan ipu ngao yinyangki she. Hüyangpoi yinyangpoi, wangdang man ngoi, sha-a kahtoknyu me Christian üyin ngohnang. Kahtoknyu me yinnyiyang pheilan Christianlan üyin te kahshih-e yelakpe toknang. Jesu kahtoknyu te peipu-a, üjaolan yeje, ünulan yamne peiyangki. Hüyangpoi tenyih, kahshih-e, ünulan yeje, hüyangpoi, üjao kahta ja yamnang. Hatüo toklak hüyange yei tamlak jingne, ünyei ne, nyi kho ja ngohpu yo me 99 tüohyange mahpu ja shangnyak-e yampu kih-e, ünu kahtalan kho ja ngohpu yo me 99 ünu kahtalan angtüohyange, ja Christian ne mengpu, monglüppu, nyishepupu, Christian me yinnyipu taopu kahta ja, hatüo yah-e, kahshih-e, yah pho yah yelak jingne kahshih-e, yelakpe yamnang, wakhei ping üshei me yamnang. Hüyange, üjao kahtalan te toknang. Kahshih-e, ünu kahtalan te hangne toklak, i pocket me ngohnangpu te. Hüyangpoi kahshih-e, üjaolan te hei toklak. Tüokhei hatüo kahshih-e tokpu me, teman, yeyeilak jingne, teman sha ngange ye-oklak hei nange Khrista yahyange, Khrista me ngoh kema, nang yeyeilak, hüyange tao yeyeilak. Hei kahshih-e, nyi yah-oklak. Tüokhei hatüo ngao jaipu phei jamshe, Jesu Khrista nang jingne she, wangdang lamnyu ja, molo wan lamnyu tüohyange wangdang lamnyu te tailak, molo wante tai ha shepu yaphan mepu, üyin lamnyu wangdang lamnyu te tailak jingne, lam ja ngohpu-a Jesu Khrista hei ngohnang. Nange Jesu Khrista yahtüoh. Kahwange, hatüo ngao jaipalan üshei te moiman pha.